Mun áiggun duinna juogadit muhtin dilálašvuođaid mat leat váikkuhan munnje, ja de leat muhtin olbmot geaiguin mun lean deaivvadan, geaid birra mun áiggun hupmat veahá. Ja dat leat váikkuhan mu dainna lágiin ahte lean mun álgán jurddašit makkár Ipmiláhčči lea. Ja dat olbmot geaid mun namuhan, dat dieđusge eai leat šat min gaskkas, muhto mun muittán sin erenoamážit. Ja sii eai dieđe ieža dan ahte sii leat mu váikkuhan. Muhto dat lea goit fuomášuhttán munnje dan ahte, dehe dat lea leamaš hui ávkkálaš dat maid mun sis lean oahppan. Ja de mun jurddašan nie ahte dat maid olmmoš oaidná, gullá ja vásiha eallimis, dat dego váikkuhit dan mo olmmoš jurddaša. Ja dat vuosttaš maid mun muittán, dat lei dalle ovdal go mun álgen skuvlii. Dat lei geasseorohagas. Ja dieđusge olbmos lei eadni dat gean muitá. Ja mun muittán dan ahte eadni lávii juohke iđit lávlut ovdal go álgá bargat. Ja dat sálbma maid dat lávllui, dat lei diet, dat lea dan sálbmagirjjis iđđessálbma. Dat lea: Mun moriidettiin iđđedis ja nohkadettiin eahkedis du beallái geahčan, Jesusan, ja veahki bivddán alccesan. Dat lea Sálbmagirjjis 334. Ja sivva manne mun muittán dien sálmma, dat lea dainna go doppe lei okta sátni maid mun in diehtán maid dat mearkkašii. Dat lei diet: moriidettiin. Mun moriidettiin iđđedis. Mun in diehtán mii dat lei. Muhto ii vissa dahkan maid. Ja dat lea nu ahte dan sálbmagirjjis das maid rohkosat. Ja eadni mu muittus lávii álo lohkat iđđesrohkosa ja eahkesrohkosa. Ja dat lei dieppe dalle geasseorohagain. Ja mun lean leamaš mánná dalle 60-loguin. Ja nu mo lei mu muittus, de lei eadni dat gii lei álo das. Ja áhčči lei muhtumin ruovttus, dat lei son juo ain ealu luhtte. Ja dat áigi lei ain ovdal dan skuteráiggi, nu de ii lean skuter mainna vuodjá. Ja de lei nie ahte dat maid eadni muitalii, dat dego dahke munnje dego govaid dohko oaivái. Mun álgen govahallat juogalágan dakkár fantasiijagovaid. Ja mun orron dego oaidnimin Ipmiláhči. Ja dat Ipmiláhčči dat lei hui lahka min árgabeaivvis. Nu mo mun dan ipmirden. Ja doppe dan min geasseorohagas doppe ledje ja leat ain dieđusge hui alla várit. Dain várrečohkain, dain lei álo mierká. Ja mun lávejin geahččat daidda balvvaide. Ja govahallat dan ahte Ipmiláhčči lea geahččamin munnje doppe. Ja dat govahallan dieđus vulggii das go eadni, mun árvidan, dat lea lohkan rohkosiid. Ja doppe lea namuhuvvon balvvat juoga láhkai ja Ipmiláhčči. Ja mun lean dal belohahkii dan ipmirdan. Ja jurddašan dan ahte Ipmiláhčči lea doppe balvvaid siste. Ja maŋŋel go mun lean dieđusge olles olmmoš šaddan, de mun lean Biibbalis lohkan dan ahte balvvat goit namuhuvvojit. Ipmiláhčči lei balvva siste dalle go israellaččat johte dan meahci čađa. Ja balva lei dego dakkár oinnolaš mearkan ahte Ipmil lea lahka. Ja dien birra sáhttá lohkat dan nuppi Mosesgirjjis. Ja Ipmiláhčči orui hui lahka árgabeaivvis maid danin go eadni muitalii dan ahte, de nu mo mun muittán, dat muitalii ahte muorat ja eallit ja beatnagat, dat máhttigohtet hupmat go máilmmi loahppa boahtá. Dat sáhttet Ipmiláhččái váidalit, jus mii dáppe eallimis leat unohasat gieđahallan elliid ja beatnagiid ja muoraid. Ja muittán dan ahte muitaluvvui muorat, dat dihtet goas lea bassebeaivi. Muorret ii galgga bassin, dat gal lei hui nana gielddus. Muorat galge maid vuoiŋŋastit. Ipmiláhčči vuoiŋŋastii dan čihččet beaivvi. Nu galgá sivdnádus maid dahkat. Dan mun ohppen. Ja dat lei hui oadjebasvuohta munnje, go mun dihten de gokko rájit mannet. Ja maŋŋil lean dieđusge lohkan ahte dieid čállá maid dat Johan Turi, dan iežas girjjis, Muitalus sámiid birra, mii lea almmuhuvvon. Ja de mun jurddašan dan ahte amal dat lea dakkár, amal dat gulai kultuvrii jurddašit nie ahte Ipmil lea árgabeaivvis hui lahka ja okte boahtá loahppa. Ja danin mii galgat čábbát gieđahallat daid mat leat min birrasis. Ja mun muittán dan ahte eadni lávii sivdnidit álo, dehe sivdnádallat. Ja erenoamážit jus baján čearggui hui garrasit, de lávii eadni dego nie: Jesus sivdnit dahje Hearrá sivdnit. Ja son lávii sivdnidit go velleda nohkkat ja go lihkká iđđes. Ja girkogárddis doppe gal galggai álo sivdnidit. Ja de manai goit muhtin áigi ja mun dal sturron ja de bessen mun maid mielde lohkanii. Die lea dat 60-loguin várra gal dáhpáhuvvan. De bođii okta olmmoš doallat lohkana Ávžái. Dan olbmo namma lei Aril Edvardsen. Dat lei dárogielat. Aril Edvardsena birra don gal gávnnat dieđuid doppe interneahtas. Dat lei dakkár sárdneolmmái, gii ásahii dakkár hellodahustit searvegotti. Hui dovddus. Ja dat bođii dohko Elle Rávnná ja Mihkkila vissui ja doalai lohkana. Ja dat maid mun muittán, ahte dat čuojahii gitára. Olmmoš gii čuojaha gitára ja lávlu sálmmaid. Ja de lávllui dan sálmma. Ja dat maid mun muittán dan sálmmas, dat lei diet: Han har åpnet perleporten så at vi får komme inn. For ved troen har han frelst meg og bevaret meg som sin. Ja lei vuosttaš geardde go mun iežan eallinagis dan ledjen oaidnán olbmo gii máhttá čuojahit gitára. Ja de lávlut dárogillii. Ja mun dieđus govahallen dan bearralboartta, ahte dat lei gal oba čáppat. Ja dego oidnen nie, dat lei nu fiinna geaidnu ja nu čuovga ja helmmot juohke sajis. Ja dat bisánii muitui, ja dainna lágiin dat bisánii dat sálbma muitui. Ja de lea fas eará fearán, dat lea várra gal maŋŋil dien, árvat maŋŋil dien, mun gal ledjen jo oba oalle stuorra nieiddaš. De bođii Lemet-Hánne, Máhte Lemet-Hánne, Ávžái. Anne K. Hætta. Dat bođii Ávžái doallat sotnabeaiskuvlla. Ja mun jáhkán dat lei juste dalle go dat álge dan sotnabeaiskuvlla Ávžžis. Ja dat bođii dohko dieđus oappás vissui, Lemet-Elle vissui, Lemet-Elle ja Lemet-Ántte vissui. Dohko bođii doallat sotnabeaiskuvlla. Ja dat maid mun muittán, Lemet-Hánne bijai ristii gieđaid ja čárvii čalmmiid. Hui čavga gitta, nu gállui šadde dievva nárvvit. Ja dan mun muittán hui bures ja de rohkadalai. Dat logai son lea nu balus go galgá doallat mánáide rohkosbottu, son ferte rohkadallat Ipmil Áhči. Ja rohkadallat Ipmil Áhči veahkehivččii su vai son ii oahpahivčče mánáide boastut. Ja mu mielas lei nu ártet go ballá, go galgá rohkosbottu doallat mánáide, ja mun in ipmirdan manne nu dahká. Muhto lei goit vuosttaš geardde dat nai vuohon mu eallimis go mun oidnen dakkár sápmelaš olbmo gii rohkadallá iežas sániiguin, dat bordá iežas sániid ja olu sánit das ledje. Daid dat borddii badjálaga ja rohkadalai, dan mun in lean ovdal oaidnán ja dan dihte bisánii muitui. Oainnát min ruovttus lei dat, ahte mii rohkadalaimet daid rohkosiid mat leat čállojuvvon dan sálbmagirjái. Ja maŋŋil dieđusge go hui, go šadden stuora olmmoš, de mun lean guhká jurddašan dan ahte mun in leat ruovttus oahppan iežan sániiguin rohkadallat. Muhto mun lean fuobmán ahte nu ii leat. Sivdnideapmi dehe sivdnádallan, dat han lea rohkos, maid don iežat sániiguin rohkadalat. Vaikko buot áigge eai leat nu olu sánit. Muhto dat lea dakkár, don sáhtát ieš bidjat daid sániid maid don háliidat dasa go don sivdnidat. Ja dat lea dakkár maid sáhttá gohčodit friddja rohkos. Ja mun jurddašan dat lea oba buorre go mun lean dakkára oahppan, sihke dakkár rohkosa mii lea sálbmagirjjis ja dakkár rohkosa maid iežas sániiguin rohkadallá. Dat han lea álo buorre go ii olmmoš darván ja stirdo dušše ovtta mállii mo rohkadallat galgá. Ja dat nubbi bealli maid mun muittán dainna Máhte Lemet-Hánniin dalle dan sotnabeaiskuvllas Ávžžis, dat lei dat ahte oahpahii midjiide sálmma. Ja dat sálbma lei dan dakkár unna lávllagirjjážis, dat lei dakkár smávva lávlagat maid sotnabeaiskuvla lei ráhkadan. Ii leat juste dat girji, muhto dat lei dakkár girji. Ja dat lei dakkár sálbma mii lea jorgaluvvon sámegillii ja dat lávlojuvvo ain odne sotnabeaiskuvllas. Dat lei diet: Dát mu unna gintalaš. Ja dieđusge dat lei dakkár oanehis sálbma, muhto dat mii lei erenoamáš, dat lei dat ahte, nu mo Lemet-Hánne dagai, dat dego gieđaiguin vel čájehalai dan sálmma birra ja lei vuosttaš geardde mun dan oidnen, dat logai nie ahte: Dát mu unna gintalaš, čuovgá čielgasit. Ja nie lávllui ja de lei muhtin vearssas ahte dat lei badjel eatnama, nie čájehalai badjel eatnama, čuovgá čielgasit ja nie dagai. Ja dat bisánii mu muitui go mun in lean dakkára oaidnán goassege, mis ii lean ruovttus diekkár málle, gieđaiguin čájehallat. Nu, die ohppen vuohon ođđasa. Ja de lei dieđusge vuohon mihá maŋŋil, de lei fas okta sárdneolmmái ges. Dat lei Friddjagirku olmmoš, Anders Guttormsen. Dat lei maid sárdneolmmái mii jođii hui viidát ja sárdnidii. Dat bođii maid Ávžái dehe dat lávii boahtit Ávžái dohko Bendona vissui. Dat lei min fjellstua. Doppe dat lávii orrut ja doppe doalai lohkana. Ja lei hui čeahppi lávlut, nu mo mun muittán su. Ja dat lávii hui guhkit lávlut, fanai daid nuohtaid. Ja dieđus mii eat nu nagodan lávlut mielde, dan dihte mun várra muittán. Muhto son lei juo ain sámegielat olmmoš ja go lávllui dieđus dat lei hui čáppat, čábbát dat nuohtat šadde go son lávllui. Ja de mun muittán oktii erenoamážit, de son muitalii ahte son lei ožžon almmustusa. Son lei Ipmilis dehe Bassi Vuoiŋŋas ožžon almmustusa. Ja son lei dan čállán sálbman. Ja dat sálbma lei, dat lei ráhkadan dakkár unna sálbmagirjjáža mas čuožžu kristtalaš lávlagat. Danne vuos H. U. Heika čállán ja lea Anders Guttormsen dainna bargan ja ođastan dan ja čállán vel ieš muhtin lassi sálmmaid dasa. Ja dat sálbma, maid dat dan Esekiel girjji vuođul lea čállán, dat lea Esekiel girjji bokte ožžon almmustusa, dat lea kapihttal 47. Dan vuođul dat čálii ovtta sálmma ja dan sálmmas lea 12 vearssa. Sálmma namma lea: Dat jogaš golggiida tempel vuolde, mii guovttesuorgái dás juohkása. Ja dan dat de lávllui ieš okto doppe lohkanis. Ja fanahalai ja juohke dat maŋimus sátni juohke gurgadasas, dat lei hui guhkki. Ja mu mielas dat lei nu hirbmat somá dan guldalit. Ja čeahppi dat lei lávlut. Ja dat darvánii mu muitui dies sihke dat nuohtta ja dat sálbma. Ja dat lei maid vuosttaš geardde go mun obanassiige lean oaidnán ahte olmmoš doppe lohkanis okto lávllui ovtta sálmma. Ja maŋŋil go mii bođiimet ruoktot dieđusge, de mun lohken eadnái ahte mun maid áiggošin dakkár almmustusa, mun maid háliidivččen čállit sálmmaid. Eadni logai: Dat guhte galget čállit, galget dušše dat čállit, mat leat ožžon Bassi Vuoiŋŋas čuvgehusa. Ja de čilgii ahte dan sálmmas, dat vuosttaš oassi lea, dat gullá dakkár konkrehtalaččat, don gálát joga ja dat čiekŋu, dat johka. Ja dat maŋit oassi gullá vuoiŋŋalaš eallimii. Ja dat čilgii eadni. Ja dieđusge áigi golai ja dieđusge dáppe Guovdageainnus, dáppe han ledje maid báikkálaš sárdneolbmát nu mo odne nai. Ja dat dolle lohkaniid girkus ja nu mo mis lei vierru, don galget álo mannat lohkanii, dat ii lean eará sáhka, don galget lohkanii. Dieđus mun in, dat ledje hui olu sárdneolbmát ja in mun dieđus buohkaid sáhte namuhit, mun namuhan ovtta maŋŋelaš, muhto dat maid mun muittán hui bures dain lohkaniin, dat lei dat ahte in mun muitte gal maid dat sárdnidedje. Muhto dat maid mun muittán go nohkagođii lohkan, de lei álo okta olmmoš mii čuožžilii ja giittalii Ipmil Áhči. Dan dihte go Ipmila sátni sárdniduvvo. Ja dat lei Boena Máret. Dan mun muittán hui bures. Dat lávii álo giittalit Ipmil Áhči. Dat ii gal heahpanan mainnage, dat gal duosttai, dat lei roahkkat ja duosttai čuožžut ja lávii lávlestit vel. Ja dat maid dat lávii muhtumin lávlestit, dat lei: Jesus, váre sivdnidivččet munnje bassi jurdagiid. Dat lea hui čáppa rohkossálbma. Ja dat bisánii mu muitui diein lohkaniin, dat Boena Máret. Ja mun áiggun namuhit ovtta dain sárdneolbmáin mat Guovdageainnus ledje dalle, ja dat lei Simon Bulhká. Son orui Suohtafielmmás. Simon Bulhká lávii lohkat Luthera poastala. Ja lohkan bisttii hui guhká mu mielas. Ja sivva manne mun Simon Bulhká muittán hui bures, dat lea dat ahte das lei hui somás giella. Danne mun muittán su. Dat lei várra ollesolmmožin oahppan sámegiela. Dan dihte go nu munnje lea muitaluvvon ahte son bajásšattai dárogiela olbmuid luhtte. Ja easka ollesolmmožin bođii fas deike Guovdageidnui gos son lei eret. Muhto dat maid mun Simon Bulhkás ohppen, dat lei okta sálbma dehe nuohtta ovtta sálmmas maid mun in muitte mii ruovttus láviimet máhttit. Ja dat lea sálbmagirjjis, dat lea nummar 1. Ja dan sálmma namma lea: Min Jesus bassi nammii buot min dagut šaddat berrejit. Dat lea hui fiinna dakkár jeđđehussálbma. Ja dan mun ohppen sus. Ja dan dihte mun muittán su. Ja de ledje dat lohkanat ain, mis ledje dat maid gohčodedje stuorra čoakkánat. Dakkár čoakkánat, dat gal leat ain dál dieđusge. De lei goit nu, bohte golbma njeallje sárdneolbmá doppe Ivgubealde sárdnideaddjit. Ja sii sárdnidedje eanas dárogillii. Dehe dat sárdnidedje aivve dárogillii ja sis lei dulka. De mun gal ledjen jo máŋganuppelot jahkásaš. Ja sis lei dakkár málle ahte dat lei hui duođalaš sárdni. Álggos sii lohket vuos daid biibbalteavsttaid ja vearssas versii čilgedalle daid. Ja de buohtastahtte dan ovtta eará biibbalversii mat čužžot biibbalis eará sajis. Ja dan láhkai šattai hui viiddis dat fáddá. Ovdal go fas máhcá dan tekstii mainna lei álggos álgán. Ja dat lei hui lossat mu mielas čuovvut ja nagodit ipmirdit mii lei. Mun ferten lohkat ahte mu mielas gal šattai Ipmil hui guhkás ja hui guhkkin eret ja hui teorehtalaš. Muhto dat maid mun muittán doppe, go lohkan nohká, de lávejit olbmot álgit lávlut vuoiŋŋalaš sálmmaid. Vuoiŋŋalaš lávllagirjjis, dat lea dat lávllagirji. Ja das mun ohppen ovtta sálmma maid dat olbmot lávejedje lávlut. Ja dat lea dat nummar 109: Árbmománát buohkat dáppe, bidjet eret morraša. Das lea ovcci vearssa. Dat lea suomagielas jorgaluvvon. Ja lea oba áigá jorgaluvvon, Vuoiŋŋalaš lávlagat, dat lea boaris dat girji, dat lea áigáhaš girji. Ja dat mii lei earálágan dain Ivgu sárdneolbmáid lohkaniin, dat lei dat, dat Ivgubeale olbmot ledje hui gievrrat lávlut. Ja dat mii lei earálágan, dat lei dat, dat ledje dievdoolbmot mat lávlo, dat jietna gullui buoremusat. Ja dáppe mis Guovdageainnus lea juste nuppe láhkai. Ja mun in dieđe manne lea nu ahte dáppe dievdoolbmot eai lávlo. Muhto dat mii lei hui dolkadahtti sin lohkaniin, dain Ivgobeale sárdneolbmáid lohkaniin, dat lei dat ahte dan vuosttaš 5 minuvtta, unnimusat 5 minuvtta, de dat lei váidalit. Dat sárdneolmmái go manná dohko sárdnestullui, dat váidala ahte son ii livčče dohkálaš dán stuolus čohkkát ja son ii, dás ii galgat muhtin eará ja dat lea lossat dán stullui mannat. Ja mun lean easka de go lean boaris šaddan, de lean easka ipmirdan juoidá. Ja dat lea dat ahte diet han dakkár sámi vuohki. Don galggat vuos čájehit vuollegašvuođa ovdal go bargagoađát. Ja nu han lea maiddái sivdnidanvierru, dat lea dakkár vuollegašvuohta don de go sivdnidat. Ja Korhonen lea dutki. Ja son čállá dan ovdalaš oskkus lei nu ahte bivddus ii oaččo iežas rábmot dehe rámidit. Buohkat galget dovddastit iežaset dáidduhisvuođa ja fámuhisvuođa. Nu dat čállá Korhonen sámi áigečállagis 2007. Ja Korhonen čujuha dakkár boares čállosiidda dehe boares gálduide guovžabivddu birra. Ja mun jurddašan dan ahte vuollegašvuohta dat lea oba divrras árvu. Ja dan gal ferte ain doalahit. Ja mun gal attán rámi daidda sárdneolbmáide, geat leat doalahan dien vieru. Ja attán giitosa go bessen fuomášit dan sin bokte. Ja dieđusge áigi golai ja mun náitalin. Ja dat vuosttaš olmmoš geainna mun hupmen oskku birra maŋŋil go ledjen náitalan, dat lei mu vuoni. Su namma lei Marie Henriksen. Son lei Unjárggas eret. Son lávllui ja dat geat muitet su, dat dihtet, son lei oba čeahppi lávlut. Ja son lávllui Sion lávllagirjjis ovtta sálmma, maid mun de fuomášin dan dihte go son lávllui. Ja dat sálbma lea: Go Jesus luittii suttuidan ja buvttii ráfi váibmosan. Ja dat sálbma lea dál maid čállojuvvon dan ruoná sálbmagirjái. Ja dat lei hui buorre dovdu, go mun humadin suinna, son logai dan ahte son lea friddja Jesus Kristusa bokte. Ja dat bisánii mu muitui. Vuoni lei nu ilolaš. Ja mun oidnen ahte osku mearkkašii sutnje hui olu. Dan ahte osku Jesus Kristusii ja dasa maid son lea dahkan buot olbmuid ovddas. Ja su illu dagai mu nai illui. Ja de humai vuoni dan Áhččemin rohkosa birra. Dat logai dan ahte dat Áhččemin rohkos, dat lea dat vuođđorohkos. Ja dat lea Jesus ieš dan oahpahan midjiide. Ja dat lea bassi rohkos, dan dihte go dat lea Biibbalis. Ja Biibbal dat lea ealli Ipmila sátni. Ja dat logai vuoni. Ja de logai vel dan ahte vaikko olmmoš muhtumin dego lohká dan Áhččemin, dušše dego dakkár juogalágaš bággun dehe dušše njálmmiin rohkadallá, iige dette dovdda maide dakkár iežas váimmus. De goikke dat rohkos lea bassi, dan dihte go Jesus lea ieš dan oahpahan ja dat čuožžu Biibbalis. Ja olmmoš dat gal lea dakkár iešguđetlágan miellaláhki, olmmoš lea nu ja ná. Muhto goikke don logat dan Áhččemin, dat Áhččemin lea nanus, dehe dat Áhččemin rohkos. Nie dat oaivvildii vuoni, mun ohppen das hui olu. Ja de jurddašan dan ahte munnje lea hui dárbbašlaš jurddašit dan ahte Ipmilis lea árbmu ja ráhkisvuohta juohke beaivve munnje. Ja danne mun háliidan lávlut nu mo Boena Máret lávllui dan sálmma: Jesus, vare sivdnidivččet munnje bassi jurdagiid. Vare don mu eallin livččet, gulašit mu rohkosiid. Váimon gitta jápmin rádjái, dutnje gudnen ealášin. Dasto boađášin dan sádjái gos lean ávdugasaiguin.